Ing poesiyang ini para keka ya. Ining poesiyang ini susulat ke para keka. Ban ibili ku king bersu ing keka ku panalala. Pablasang balu ku namang lipat ding dakal a banua, e mu sewan at kisnukan ding lalang kung poesiya. At ika pin sasabian mung neng deti babasan mu la, panantaman mung palamu mabie la at mangisnawa. Makananung e makanyan. Pepabangluan no ning rosa, at ing rosang makalihim, e mu balu, ya pin ika. Ika ing sampagang lihim, ing kanakung rosang tatu, ing bandi ku king paninap a mal pa king lante gintu. Ika ing mamung diwatang makadambana king pusu, ing kanakung kaluguran, kalihiman at kasuyu. Ika itang kakung anghel busal na ning alimbuyu, ing kaku makayantabe at bitasang e dinayu. Ika ing kakung kalasag kalibudta na ning tagku, a sasagkang mangipanyud karing sibat ampon paslu. Kaniting saguling ining atyu ka king kaisipan, manaligwat ya ing diwa at panusignan ku ne man. Malamu ing siwala mu malambis keng daramdaman, sasabing sumulat kang mapanirug a kundiman. At pablasang mitmung lambis ing kaku mu kayaduanan, e ku malyaring payali, e ku malyaring tutulan. Inya naman kabubuslan na ning benging kapitangan, oyni ing kekang poesia, susulat ke king kaniklan. Madalumdum ya ing benging kule paldas king kalumbe, ngening ining poesiyang para keka, susulat ke. At ining keralumduman anting ipaganaka ne ing kutkutan a manaya king sepunan ning kakung bie. Ining matuling a ukul agad-agad tinabi ke, ban e makapaglayunan king dula ning pamibule. Uling king uli mu, Rosa, bisa ku pang kumaba bie, keta kaku lang asulat ding yaduang mung diwang mabie. Dapot alang makasabi, mekad mu, e ka man menip, ing aklat na ning kakung bie kabud-abud nia mituklip. Ngeni, potang ala na ku, mekad mu, karing kalilip, ating manintun king bakas da ring wagas kung pingalip. Mekad king pamagdulap da, kabud ta nia mu asilip, ining susulat kung ining e na mu man pang maulip. Kanita na mabitasang ing kaku mu pepatilip, ya pala ing maging tandang ilakwan ku keti sulip. Ining poesiyang ini, nung iyang malakuan a bakas, a malyari dang atuntun ding poeta na ning bukas, king karelang pamanyuri, iyang akit da yata batas, king ating metung a diosang patulunan na ning watas. Inya kabikabang ating lalto bayung suling talabigkas, ing leguan mu mamung rosa, makaslag yang alang kupas. Ika, at ining poesyang king uli mu mibalangkas, miyabe kung magpatawe king tawit ning alang wakas. Kabas ding lagyung misulat king nobela at poesya, ing keka man mibili ya king pulung na ning istorya. King dinsula nang Quiboloy, ika itang keyang Aida, at king pluma nang Ocampo, ikang ausan nang Perla, ika ing Lydia nang Crissot, kang Dario, ika ing Mirna, ikang Leonor nang Rizal, kang Balagtas, ikang Celia. Inya ketang sinulat king kasapunggul a sampaga, ika itang rosang tatu a mitatak king salu na. Dale, anggane pa keni ining kekang kawatasan a bukud mung para keka, mutya ning kakung tagimpan. Matula ku't pasalamat king bina mung paulagan ding aklat kung mipalimbag king salita tamung menan. King uli mu ding banua ku, buri ku pang miragdagan, ban asulat ku ring diwang pakislapan mu king kanuan, at lalam ning alala mung palusuk kening kagiwan, tapat ku pang makasuyu king kulturang Kapampangan. Dakal pung salamat.